Juju bekkunore Chakma Times-o toppettun. Te ecche mui loge agong Surjodon Chakma. Te ecche tumi hoito hobor pei no paro, ama loge ekko age ecche very special amar CADC-t. Te olode amar iye Dangu Horo Prasad sir. Te olode iyere amar Chakma Autonomous District Council-ot mui mone gorong tare no sinon para jo manuj nei. Bekkune sinon. Senotte mui ecche ami tallo ami hoyekkani ecche about amar CADC belai ba hi honde tar politics-or life-o belai ami hiju ekka discuss guribong. Senotte angulim mui sir-ore mui patturu turu Chakma Times-ottun je to loge to somoyan ecche ama loge dinei, tore patturu turu janangakkoi. Bari huji olung, Chakma Times ecche mo sidu ecche first time. Ebong mo experience bepare tara jadi deksan. Ebong mui ja parong janibar chesta gorim matro. Okay. Te bari huji olong sir. Te mui tottun angulim hobor pebatte sem olode je tui onek bojor tui amar CADC-t contribution diye eccho. Onek din dhore ami dekke, ami hobor pei. Te tui ebeng hi honde tor saguri jinghanittun tui ikkunu je retirement loyoj. Te mui tottun angulim hobor pebatte sem olode tor je goda jinghani anot de saguri, tor jinghani anot, saguri jinghani tui tor experience onusare mane tui hi mone goroj mane hon hon department-ot tui ham guri ecchoj ba hi honde amare ekkena hiju ekkena amare bujei dibe ni? Obo. Mui 1987 April majot Assistant Conservator of Forest ijebe appointment peyong Council-ot. Se poredi 2-3 bojor poredi mui 90-t iyet Agri BSc hi hoide on deputation-e jeyong Manipur Agriculture College-ot. Sittun mui BSc Agri pass gocchong. Pass gorana poredi more upgrade gora oye Assistant Conservator Forest-ottun District Council Agriculture Officer ijebe. Te sittun duri gelle 31 tarik, 31st May 2023-t mui retirement loyong. Te mui various department-ot ham gocchong as in charge. Mui fishery in charge o elung, AH and Vety in charge o elung. Mui PWD-t prai 6 mas porjonto ham gocchong. Te forest-ot prothome mor SCF ijebe head of the department ijebe appointment oye. Se poredi agriculture office-ot par oyong. Te gelle 18 hoite 2-3 bojor song mui aro SCF-otte in charge, District Council Conservator of Forest ijebe in charge royong. Te experience mui share gorong. Begottun bej lamba gurinei mui Agriculture Department-ot 94 hoite saguri gorongor. Hono mor hi hoide goda saguri jenoman dole guri hadeyong. Ebong successfully bibinno ham gocchong. Mo torobottun bibinno beneficiary di oye. Mo torobottun hi hoide bui haba oye. Council-o scheme, central scheme, bibinno scheme-ottun ebong successfully mui ham gocchong bekkani. Public-kuno sidu sitte mui well known, goda council-o ham guribar sujog peyong. Acha. Esara mui mui jidukkun CM council-o decchon bekkunnoi friendly elung. Bekkuno under-e dole dale ham gocchong, mor hono clash noi. Ebong additional hamo more don. Jemon construction, iyeganot more supervision-ot don, ekkan road, Parva 3 to Bundukbanga, sen contractor bo successfully contract complete guri no para nai. Mui PWD re help gocchong sen completion-otte. 3 bojoro bidire sej oye, se daitto de oye mor supervision-otte, ebong sen successfully complete oye, podo do ham gocchong. Acha. Te jekkene mui hi hoide PWD in charge de oye temporarily, jekkene mane hi hoide Rasendra Singh-or bibinno karone NGO hocche o nai. Daden CM Shri Rishik Mohan Chakma more prai 5 majotte in charge guri thoye. Se somoibot Homola Nogoran ham guribar sujog peyong. Ebong je pottani agedi hub sigon elo. Jemon first more assign gora olode Amaraja mujungedi pottan. Sen mui supervise gocchong ebong successfully guri dong. Se agedi pottan hub sigon elo. Sukramoni dagi hoite se bazar line-ode je se pottan odo mui dole successfully guri dong. Tar pore hi hoide various PWD-r, jehetu mui ekko senior officer, PWD manucchunore onek pod gat habibette sahajjo gocchong. Agri farm-odi jaide pottan Homola Nogorottun Bajesora hoite jiyen jeye, se pottan odo mui sufficient tarare help gocchong. Emon hi amar nuo obichanot jade je pottan, je fishery bo bana oye, sibeyo mui banade sahajjo gocchong, Joyonti mor help gocche, mor supervision-e se hi hoide fishery bor godagan complete oye, mor supervision-e. Sen prai 70 foot ojol bana madiloi. Ebong onege mone goronde siyot guard wall lagibo, hintu guard wall sara mui guri dong. Ebong se pottan iyegan ojolan olode prai 70 foot pare. Lambagan do monot nei, hoito 200 foot-o ugure oi pare. Ebong se godagan council-or hi hoide goda hon, ebong fishery-bo council-o under-e age. Te mui fishery under-e onek ham gocchong, onek fish feed de oye, council-ottun bohu mane farmer-e benefited oyon, ebong bibinno beneficiary scheme-o implement gora oye mo through dinei. Ta poredi se department-o mo under-e aro dirgodin Notun Kumare jekke BSc, iya, fishery pass guri ecche goi, se department-o tare de oye. Te H and Betty je department-o sibe mui hold gocchong last 31st March song, iye, May song, retirement oi song, haron siyot officer ejo porjonto council-ottun non. Te mui council-ot forest-o khetre, forest-o do mui ham gocchong. Jekkene SCA belong first se Central Nursery, jiyen college-o hai, siyen first develop gotte mui sahajjo gocchong, Kamalanagar college-o hai. Te jekkene aro 2018 hoite more aro DCCF in-charge de oye, sekkene yo mui prosur mane sara baneyong ebong bibinno manjore de oye. Te agriculture iyettuno bohut ham gocchong. Te bibinno hamot council-e more senior officer experience ijebe pod gadot more hi hoide sahajjo magon ebong mui magana sahajjo gorong. Baje sora je pottan iyettun duri hi hoide, se banga tun durinei banga re sino se je goran iye hi hoide se ikkuno hi officer hon no pang. Just iyedi ikkuno deputy chairman Sundormoni. Sundormoni gorattun ekka agottun duri Baje sora pottan suru oye. Nirupom babu mor sahajjo MLA LAD fund elo. Mottun sahajjo gocche, se pottano mui mane supervise gocchong. Ebong o bridge-o yo mui banode sahajjo gocchong, Baje sora Bagan para bridge-o mui successfully complete gocchong. Se ebong sahajjo gocchong jara banode, sibe 100 bojore yo hicchu odo noi. Te haje jehetu obedient, sincere ijebe Rosik babu elo, Pulin babu elo, CM ecche Adi babu elo, bekkune andare dole dale gocchong, bibinno podgat baneyong, bibinno boi happong, ebong bek jedokkani more ham assign gora oye, sini bekkani mui completely successfully guri dong. Finally, mui 31st May 2023 retirement loyong. Retirement lona poredi June majot mui INC-t join gocchonggoi. Join gorana poredi ticket claim gocchong. Indian National Congress-ottun ticket doye. Mui 36 Toisong contest gocchong. Arambot jidibar chance elo, jehetu council-ot bohut clash elo, hocche elo, MDC-guno bidire. Kintu ultimately tarar se MNF government-or ticket hara harit, mane mor ekkan hope elo, hintu poredi sen aro settle oye council-ot jidi do gele, MDC lage, mo loge MDC noi lak, sitte mui gelle election-ot jidi no parong. Acha, sir, thik age. Bari huji olong. Te aste gurine bej lengthy ole malen ekkana jitte pare short guri jebade. Obo. Acha, thik age. Bari huji olong. Tar je somajotte ba amar CADC-tte tar contribution, surottun dhurinei te ami holong, hoito amar audience-un jigun ago, bekkune buji paccho, amar te ei dhoronor gurinei te tar je saburi jinghanit onek onek amar Changma somajotte te contribution diyecche. Mane ami idur pojjonto hobor no pei ami, specially ecche ami tar mujungot ami ene je balokkani jinis hobor pelong, senotte sir toreyo mane ektal huji janang ama Chakma Times-ottun je tui tor hodani, je tor experience-an ama audience-unore tui je bile dile. Te ekku mui tottun hobor patte sem mane jidukkani tui just patte bakke ami ekkena short guri patte sebong. Acha, obo, obo, short. Te ekku mui tottun hobor patte sem olode according to your experience, tui jidukkani je jidukko department-ot ham guri ecchoj. Te tui bej gurinei hon department-o bej mane ekkena tough peyoj ekari? Department salade sincere ole huno tough hicchu nei. Authority-r ore cooperation thele bek department-un sale pare. Ebong se staff-un mui jekkene ham gocchong bekkun sincere elak. Jodio mui engineer noi, in-charge jodio elung, hintu tarattun qualified engineer elak, sigune more cooperate gocchon, mui supervise gora baji dong, ebong accordingly bekkani successfully gora oye. Te department salade huno department huno osubide nei, bek department-un sale pare, hintu manujottun ekkan hi hoide gom ham guribar dap tele bekkani dole dale guri pare. Acha, thik age, bari huji olong. Te ekku aro ekkan hobor pette sebong ole main point-ot ebatte jebong ekkunu. Te tui do je thik age ekkunu tui saburi jinghanittun tui je retirement loyoj, loi lai ekkunu je politics-ot mane iye goccho, iyan de join dile. Te ekku tor main motive-an hi? Mane tui hi karone politics-ot join oye? Mane senor mane ekkena reason-an ami hobor pette sebong. Politics-ot join goranar main karonan olode council-or fund jehetu hom elo, sufficient development guri para no jai mo tenure-o bidire. Te ecche jodi MLA ole ebong independently jodi government banele do ektal ham guri pare, no baneleyo MLA fund-uno mui mane dole dale utilize guribar selungun. Mottun uddesho olode Changmagunor development-otte den jinis lage, road communication aro olode bui. Prochur bui age, Toijong parot, Thega parot. Se buiyani mui MLA fund-ottun habi dilungun, ebong mo lecture-ot o bibinno adame hoi jiyongoi, more MLA bano, mui tomar buiyani dole dale habi dim. Thega diyo hoyongoi, Toijong-e diyo hoyongoi, ama sidu prochur, ami emon hi, mo hoyonge sonar battal banei diye obo, more jodi banele, e buiyani jodi dole dale doro moro guri jodi develop guri palle, Changmagun do ene self sufficient obong obong, aro Mizoramot do ami bhat supply di paribong. Acha, thik age. Bari huji olong. Te kunu, tui je MLA election-ot dariyoj, tor experience hinukke? Te tui hi hi challenges face gocchoj tor election-or moddhe ai? Te sini mane tui se challenges ani tui hinguri overcome gocchoj? Mane sen ekkan tor experience-an amar ekkana share guribe ni? Especially council-ot opposition-ot darana olode, ettal of struggle thai. Te manuchun hoj peleyo tara hai eba doran. Government-e tara government-ore doran. Te sitte government no thele opposition-ottun council-ot jidena osombhob. Ebong jidi no palle hono hamo guri no pare. Ebong mui je chance-o elo, internal clash-anor ugure mui hiju MDC pem para beyong no pang, sitte mui jidi no parong. Ebong Congress-ot thenei honobar aro prai ejette bej hoyek bojor song council-ot Congress-ottun MLA ona impossible. Jedokkon porjonto Congress-ottun sorkar council-ot bana para no jebo, sedokkon porjonto MLA obar sombhob noi. Okay. Acha, thik age da. Te MLA oi no palle, te jedokkani mane mottun ham guribar dab age, sini hono guribaro sombhob noi. Te mui sitte icche ZPM-ot je join gocchonge olode, ei ZPM-ot se future-an age, jehetu stable government Mizoramot age, Lalduhoma dokke ekko gom chief minister, council-o ugure onek kichu hoye. Te jodi icche sorkar banele hoide ama sidu, hoide headquarter-an, civil district headquarter banei dibo hoye. Civil district headquarter banei dibo hoye. Ebong civil district banei dibo hoye. Sitte bej mor se ZPM-ot join guribar dab oye hinei mui join gocchong ecche. Acha, thik age, bari huji olong. Te tui do amar CADC, specially CADC, jidukkani adam age, Changma adam age, iye, amar CADC under-e hombe ai. Te tui do onek agottun dhurinei manjoloi tui lenden guri ejor. Iyot manujor mon doi tui hara hoi ejer hombe ai. Te tui tor mote hi mone gorot je amar CADC Chakmagun, jigun nahi agon Chakmagun, hi tara gecche iyende leader, gom leader tara san, nahi development san, na no san? Tor mote hi experience gurile tui? Mui je experience, tara je bekkune gom leader-ore vote don, hintu 5 bojor poredi tarar mono puto noi. Esara council-or fund olode hub hom. MDC gunor ham guribar icche thele ham guri no paron. Ar jigunottun dam nei do hajo guri no paron. Ebong prottekbar je prai 5 bojor, 10 bojor por por je hi hoide MDC bodolan gom ham pebatte manuj notun gom ham guribar dab age, tara jagani develop guribar dab age, self sufficient obar dab age, hintu sufficient fund no panai, seni sombhob noi taratte. Accha, thik age, bari huji olong. Te je ami dekkei, mane, iye, tor lecture-ot jokke nahi tui je join docchoi ZPM-ot, iyende ZPM-ot to jodi mane tor hoda moddhe, hoda surot ekkan hoda hocche, tui hoito MP election-ot to darebar sombhabona age. Te iyen hi gecche, mane tui MP election-ot darebatte senokke hissu iye tor preparation soler nahi? Na, bujo paragan bul oye, mo lecture-e de honge MP election-o jidibatte mui, jidibatte sahajjo gorim. Accha, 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 okay. Mui darebatte noi, Changma darene hono jidibar sombhob noi. Ebong ZPM-ottun special candidate age, se candidate tole dole dale bol dim gurinei ecche mui meeting-ot hoyonge. Okay. Accha, thik age, bari huji olong. Te ZPM, ami hobor pei ekkunu olode nuo sorkar, je ami nuo sorkar be amar goda Mizoramot bocche ekkunu nuo sorkar. Onek ekkunu onek didiredi ham gotte dega jar, ekdom past tense gurinei. Te tui special ami hobor pei de olode amar goda Mizoramonot, hi honde amar CADC an olode Chakma Autonomous District Council olode begottun backward. Amar onek didiredi amar hi honde development ejo bari gurinei hi honde dorkar oye. Hi honde amar road connectivity nei, network connectivity onek problem ejer. Te se barayo amar hi honde economics level onek tole. Jar phole ami hissu ekkan utponno guri no pari. Te ekkunu judi CADC ZPM sorkar judi banande oi, mane tor hottoman bicches jai tui hi gecche tara hi ZPM sorkar ole hi development pebo na no pebo? Mui aja gorong council-o bidire ZPM sorkar ecche nole hille obo. ZPM sorkar ole council-an develop obo. Ecche sorkar no odeyo amare ecche 26 crore tenga salary hede additional di oye, nole ami gelle di majo bedon no pelongon. Ei bottoman sorkaror chief minister-or Changmagunor proti ekkan gom bhabona age. Te ZPM sorkar judi council ode oi, ami onek sanction pei jebongoi, Changmagunor road communication-aniyo develop guri dibo guri hola gecche meeting-ot. Jittun Aizawl-ottun je representative ecchon, ebong Zoram Thanga, Pu Laldomattuno chief minister, honorable chief minister, tattuno hub dab. Sitte ZPM sorkar jodi council ode oi, council-o onek develop obo aja gorong, specially pottani, school-ani, bui, bibinno iyeni khetre, fishery khetre development obo gurinei aja gorong. Accha, thik age. Bari huji olong. Te arekkan ole mui tottun hobor patte sem olode, specially ama audience-un hobor patte sadon de iben. Iyende thik age, je leader-un, hi honde ama, hi honde ZPM-ot agon ikkunu bottoman. Ei leader-unor do already mane hi honbe, iye, jo dega jai hoyekkani social media do, onek jo hoyto ekka bojong nango age. Hi honde, ikkunu nuo sorkar ole malen, jo se, hi honde amar Changma-unor ekkan olode, question olode specially hi honde bekkuno monot ekkan thai. Te nuo sorkar oleyo, ZPM sorkar oleyo, jo se leader-un. Te ei leader-uno moddhe hi tui, judi ZPM tara, ZPM sorkar gore de hi, je leader-un e jabot duri etton, jo se same leader, hissu changes guri paribang mone goronni? Aja gorong changes ei jebogoi, ecche meeting-ot jot ami joining dei, ZPM office-ot, je General Secretary Aizawl headquarters, ZPM headquarters-un ecche de je General Secretary bo in charge minority, te holode agedi ja hiju oye, MDC gune bul guri theleyo, bobissodottun duri bul no guribek ar, je MDC gune bul guribek, bojong guribek, sigun ami pele dibong hoye, mor bicche jecche. Ego, mane, ei ZPM sorkar, Mizoram sorkare council-ore dole dale advice guribo. Development obatte, ebong je MDC gune thik moto ham no guribok, sigunore te iye sorkarot no ragebo gurinei hoye. Accha, thik age, bari huji olong. Te ekku sejendi mui arekkan tottun hobor patte, tui hi convey, mane hi message ekkan tui convey guribar sebe, jara nahi ZPM-o subibar sadon. Ami hobor pei ikkunu, mane hi honde ekkan aba ecche, amar CADC-r ikkunu onek dega jai social media do, ZPM-o mane bibinno social media platform-ot mane discuss gotte dega jai. Te ekku tui tarare hi message dibar sebe ekkan, hi honde jiune ZPM-o sumibar sadon, tarare ba jiune sommun, tarar udije tui hi message dibar sebe ekkan public-ore? Mo message-an olode, Changmagune ami Congress sorkar dekkei, ecche MNF sorkar dekkei, ei dibe sorkari, ei mane continuously se ecchei, ebong ei sorkaror amolot ecche 50 bojor oi gele Golden Jubilee palelong, ejo porjonto councilo podgattani ejo thik nei. Aja gorong ei sorkar, nuo sorkar ijebe gom ham guribe dab age. Ei sorkaro amolot gome dale podgattani, iskulani, amar hi hoide boiyani, bibinno iyeni develop obo guri aja gorong. Ebong message donge olode amar bek Changmagunor ei sorkarbo sagi sana usit. 5 bojoro bidire hi gore? Gom gurile aro vote dibong, a gom no gurile do sen ultimately public decision lobak, ei sorkar ragebak no ragebak. Ei sen olode mo message san, mo ijebe ama Changmagun bekkun ZPM onei oi cooperate gurinei oi maximum facility amar state government lona usit, jehetu honest chief minister council iye, Mizoramot ecche, specially teni ikko retired personnel, IPS, te dangubi Indira Gandhi amolodo te tar personally elo, ebong MP o elo, tattun onek dol ham guribar dab age. Mizogunottun tar proti bicche jecche, Changmagunoro bicche jejana usit, jate ama council-lo dole dale develop oi. Acha, thik age sir. Thik age sir. Bari huji olong te je to somoyan, mulloban somoyan je ama Changma Times-or audience-o mujungot dile tui. Amare dile, ami ektal patturu turu. Mui aja ragem mane tor je bobissot tor plan age, jahate tor successful oi para ama Changma Times, ami best wish guri. Te enok gurinei aro ejette dinot ami toloi enok gurinei bujinei jahate gom pobitro onei ami jahate enokke discussion guri pari para, iyeno Bhogoban Buddho tun tomona gorong. Te ei duroni ama talk show ecche iyot song ami duje dibong. Te patturu turu. Dhonyobad.